समय दुई सी य्‍हाङदा ख्‍लासी जिन्‍बा मुला। य्‍हाङला ह्रोदुगु फेप्‍खबैगेन लला, अनि य्‍हाङ चा सुरु लबैगेन लइ। हालेलुया। जम्‍मान दुगुदा हाम्‍बा ज्‍यबान मुला भिसी ङाइ आशा लबा मुला। य्‍हाङ येशूरी जैलेन ज्‍यबा ततोःला। हालेलुया। हालेलुया। प्रभुदा मोइगो तगै, फेप्‍खउ य्‍हाङनी चुदिरी दारेम परमेश्‍वर आबादा य्‍हाङ मोइगो फुल्‍गे, अनि हप्‍दौ भरिरी य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे ज्‍यना लसीमान है, परमेश्‍वरला दयामायारी चा य्‍हाङदा डोर्‍याब लस्‍युजी। परमेश्‍वरदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेसे तगै। अनि तिनीला चु संगति य्‍हाङ सुरु लबा भन्‍दा ङाच्‍छा परमेश्‍वरला छ्‌यारी य्‍हाङ च्‍योल्‍गे चु गे ताङ्जुगुदा, जति पनि य्‍हाङ चुरी परमेश्‍वरला आराधना लबा गे अनि वचन बाबा जादा परमेश्‍वरसे ह्रो लगै भिसीमान नि य्‍हाङ प्रार्थना लइ है। चु सुरुला प्रार्थना लबाला लागिरी चा ङाइ य्‍हाङला दर्शन मोक्तान य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो है, भकुण्डेग्‍याम मुला दर्शन मोक्तान ज्‍योज्‍यो। ह्राङसे सुरुला प्रार्थनारी अगुवाई लस्‍युगो। जय मसीह जम्‍मादान। ङाइ ह्राङनीगला गुङरी सुरुला प्रार्थना है, तिनीला सेवा संगतिला लागिरी ङाइ प्रार्थना लबान मुला, ह्राङनीगा जम्‍मान सहभागी तस्‍युगो, प्रार्थना लला। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान धन्‍यवाद फुल्‍ला। ह्राङ प्रभुसे ङन्‍दा चु धुइ ज्‍यबा धिन, अनि चु ज्‍यबा मुनाला धुइ, चु धुइ ह्राङसे ङन्‍दा धोन्‍बा लबा मुला। ह्राङ परमेश्‍वरदा ङन्‍से ल्‍हानान ल्‍हानान सेमहेन्‍सेन धन्‍यवाद फुल्‍ला। जसरी प्रभु ङनीगदे जम्‍मान चु तिनीला सेवा संगतिगदेदा ङन्‍से सुरुवात लबान मुला। प्रभु, ह्राङ प्रभुसे चु संगतिदा जुन तामाङ अनलाइन संगतिग्‍यामसे ङन्‍से चु संगति लबान लाइ लबान मुला। प्रभु, ह्राङ प्रभुसे ङन्‍दा ह्रो लउ। जुन जुन कोलागदेसे लिड लबान मुला, जुन इसहाक आलेसे लिड लबान मुला, ह्राङला कोलादा ह्राङ प्रभुसे ह्रो लउ भिदा प्रार्थना लला। अनि वचन बाबा कोलादा ह्राङ प्रभुसे ह्रो लउ। ह्राङ परमेश्‍वरला पवित्र आत्माला अभिषेक र हस्तक्षेप कोलाला ल्‍हुइ थोरी ह्राङ प्रभुसे थान्‍गो भिदा प्रार्थना बिन्ती लला। धन्‍यवाद फुल्‍ला परमेश्‍वर आबा, जति जना चु जुम संगतिरी भेला तबा कोप तबा मुला, जुन जुन ग्‍लाग्‍यामसे विभिन्न विश्वला जुन जुन कुनाग्‍यामसे कोप तबा मुला, तिनीला चु संगतिग्‍यामसे चा ति जम्‍मान म्‍हिगदेला हो प्रभु सेमगदे एकदम परिवर्तन तबा, तिनी चु संगतिग्‍यामसे चा ल्‍हानान म्‍हिगदे परिवर्तन तबा, एकदमन म्‍हिला ल्‍हुइगदे परिवर्तन तबा, अनि परमेश्‍वररी जम्‍मान एकदमन खुसी तबा, चु संगति चा तिनी तखमगै भिदा प्रार्थना लला। परमेश्‍वर आबा, ह्राङ धन्‍यवाद फुल्‍बान, अनि तिनीला चु जम्‍मान संगतिगदे ह्राङ प्रभुला छ्‌यारी च्‍योल्‍बान, अनि चु ङन्‍से मोलम रीला येशू ख्रीष्‍टला छानरी। आमेन। आमेन। य्‍हाङला दर्शन ज्‍योज्‍योदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेसे तगै, अनि परमेश्‍वर आबासे ल्‍हानान मोलम दोन्‍स्‍युगै। फेप्‍खउ ह्रोदुगु य्‍हाङनी दारेम चुरी है सदलन ह्रङ् लसी परमेश्‍वरला छान्‍दी गोबान परमेश्‍वरला आराधना य्‍हाङसे लइ। हालेलुया। अनि तिनी य्‍हाङला गुङरी य्‍हाङला हेटौडाग्‍याम फेप्‍खबा य्‍हाङला ह्रोदुगु य्‍हाङला पास्टर प्रेम आस्‍याङला परिवार है, पास्टर प्रेम आस्‍याङला टिम चा य्‍हाङला गुङरी चुरी तयारी तबान मुला। य्‍हाङनी दुगुदा परमेश्‍वरला आराधनारी अगुवाई लबाला लागिरी चु दारेमला समय अनि आराधना धोनाला समय ङाइ य्‍हाङला हेटौडाला टिम, पास्टर प्रेम आस्‍याङला टिमदा ङाइ चु समय धन्‍ना, चु समय ह्राङनीसे किन्‍खम्‍ला। जम्‍मादान लास्‍सो फ्‍याफुल्‍ला जयमसी। Recording in progress. तान्‍स्‍यो भन्‍मुला, ङाला आवाज का? लास्‍सो, लास्‍सो। ह्राङनीसे थेःबान मुला? थेःबान मुला। थेःसे होला है। अला परमेश्‍वरदा मोइगो तगै, सिद्रा चु धुइ परमेश्‍वरसे दोन्‍स्‍युजी। अनि य्‍हाङला इसहाक ज्‍योज्‍योदान ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेसे है। अनि परमेश्‍वरदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेसे। अनि य्‍हाङदा चु धुइ दोन्‍स्‍युजी। दोगो य्‍हाङ तिनी य्‍हाङ जम्‍मान ह्रुप छ्‌याम तसी परमेश्‍वरला छान्‍दा थीगे, अनि परमेश्‍वरदा मोइगो फुल्‍गे। य्‍हाङ सुरुला प्रार्थना लबाभन्दा अगाडि य्‍हाङ यखरगी कोरस है। अनि चु चा तामाङ भजन नम्बर चा 8 नम्बरला कोरस चीम, अनि चुरी चा नेपाली ग्‍याला य्‍हाङला 27 नम्बरला कोरस है। अनि य्‍हाङ चा तामाङ ग्‍यालाम गोइ। तामाङ ग्‍यालाम गोमा चा 8 नम्बर, कोरस नम्बर 8। थेसे सेङ स्‍युबा है, य्‍हाङ चु कोरसदा गोसी, अनि य्‍हाङ थेनोन तिनला संगतिदा अगाडि बढाइदिया है। तिनीला दिन येशू आबासे य्‍हाङला लागिरी स्‍याङ्सुजी है। य्‍हाङसे संगतिला सुरुला प्रार्थना लजी। परमेश्‍वरदा थुजेछे तगै। अनि तिनीला दिन येशूसे य्‍हाङला लागिरी तिनीला मुन है, य्‍हाङला नेपाली चा तिनीला मुन, अनि य्‍हाङला अमेरिकारी चा तिनीला दिन दामला, अनि तिनीला मुन परमेश्‍वरसे य्‍हाङला लागिरी स्‍याङ्सी। हालेलुया। परमेश्‍वरदा धन्यवाद तगै। ल, दोगो य्‍हाङ दारेम य्‍हाङ भजन गति गोसी परमेश्‍वरला छान्दा थिगे। दोगो य्‍हाङ सुरुरी 118 नम्बरला भजनदा गोइ। भजन नम्बर 118, येशूला छान्दी राप्रुप्‍ताइ। य्‍हाङ चु भजनदा गोसीमाम चु धुइरी परमेश्‍वरला छान्दा थिगे। येशूला छान्दी राप्रुप्‍ताइ, य्‍हाङगदे जम्‍मान ढिक्‍तासी, कसम हालेलुया। य्‍हाङला प्रभुदा जय जय लइ। पापला ग्‍याल दुष्‍ट शैतानदा भ्रेना लइ। पापदा नाश लबा प्रभुदा चु सेमेन्‍जी। हालेलुया। परमेश्‍वरदा महिमा तगै। चु भजन फेरि अर्को भजनदा गोसी य्‍हाङ परमेश्‍वरला छान्‍दा थिगे। य्‍हाङ चुलान दिला 119 नम्बरला भजनदा गोसी य्‍हाङ परमेश्‍वरदा मोइबा लागि। ङाइ तिनी सोबारी आशा याङ्जी येशूला दयामायासे। 119 नम्बरला भजनदा गोसी फेरि य्‍हाङ परमेश्‍वर थिगे। ङाइ तिनी सोबारी आशा याङ्जी येशूला दयामायासे। ओ ङाइ तिनी सोबारी आशा याङ्जी हालेलुया। परमेश्‍वरदा महिमा तगै। चु सेम ङाला फुरफुर ताङ्जी, येशूदा विश्‍वास लबासे। य्‍हाङ जाजा स्‍वर्ग य्‍हुल्‍सारी निबा म्‍हि तुगुगदे, य्‍हाङ जैलेन ताङ्तोःला। आमेन। परमेश्‍वरदा महिमा तगै। चु भजन गेला। दोगो दारेम य्‍हाङ अर्को भजनगदे गोसीमा य्‍हाङ परमेश्‍वरला छान्दा थिगे। य्‍हाङ चु धुइरी 1 नम्बरला भजन गोइ है, तामाङ भजन 1 नम्बरला। भ्रान्‍सी चिमुला प्रभु येशू। य्‍हाङ चु भजनदा गोसी य्‍हाङ परमेश्‍वरला छान्दा थिगे। ह्रान्‍सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल ह्रान्‍सी। ह्रान्‍सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल ह्रान्‍सी। लाबा सङ्गुथा Uldan tasi, laba sangul khasaimun, laba sangul khasaimun, ngazila ela gyam chasi, o, ngazila ela gyam chasi. जस्तोन दुःख नातोःसै धन्दा सुर्दा नैया आला। जम्मासे ङादा क्लासैनोन येशूएदा नैया क्ला। ओ, जस्तोन दुःख नातोःसै धन्दा सुर्दा नैया आला। जम्मासे ङादा क्लासैनोन येशूएदा नैया क्ला, एसेन सुङ्बा बचनदा चु सेमरी थुङ्‌गन्‍से। एसेन सुङ्बा बचनदा चु सेमरी थुङ्‌गन्‍से। एला मायारी नाङ्सी ङा हालेलुया। आमेन। परमेश्‍वरदा मोइगो तगै चु भजन ग्‍यालाम। लाबा सङ्गुल जस्तोन सुकै ङाला चु जीवन निखासेनोन ङाचा येशू आबाला ग्‍याम च्‍यासी जिला भिसी जा चु भजनसे भिबा मुला। परमेश्‍वरदा लानोन थुजेछे तगै चु भजन ग्‍यालाम। हालेलुया। ह्राङनी ताङ्सुबन मुला आइनोन? आमेन। हालेलुया। य्‍हाङ ताङ्दोला, परमेश्‍वरला य्‍हाङ जा जामेगदे य्‍हाङ जैलेन ताङ्दोला। य्‍हाङ जस्तो सुकै परिस्थितिरी य्‍हाङ ताङ्दोला। परमेश्‍वरदा मोइगो तगै, दारे य्‍हाङ अर्को भजनदा गोइ। चु चा स्पेशल भजन है। य्‍हाङला गुरुबासे सेङ स्‍युबा चु भजन है। य्‍हाङला प्रेम पास्टरबा, य्‍हाङला आदरणीय गुरुबासे शब्द संगीत जम्‍मान, चु वाइला शब्द संगीत चा य्‍हाङला गुरुबासेनोन लस्‍युबा हिन्‍ना। अनि य्‍हाङ चु भजनदा गोसी परमेश्‍वरदा चु धुइरी फेरि मोइगो लइ। प्रभु येशूदा डान्‍सी चिमुला जम्‍बुलिङला चुनोन दुङ्गालरी, य्‍हाङ चु भजनदा गोसी फेरि य्‍हाङ परमेश्‍वरला छन्‍दा थिगे। प्रभु येशूदा डान्‍सी चिमुला जम्‍बुलिङला ह्राङदा डान्स चिमुला, ह्राङदा डान्स चिमुला। हालेलुया। परमेश्‍वरदा मोइगो तगै है। प्रभु येशूदा डान्सी चिबा मुला। जम्‍बुलिङला चुनोन दुङ्गालरी खाइमा दोगला भिसी येशू ह्राङदा डान्सी चिबा मुला है। एकदमै ज्‍यबा चु भजन है। ङादान एकदम सेम निबा मुला। अनि चु भजन ट्र्याक रेडी तजिन्‍जी, तर रेकर्डिङ लबर जे बाँकी मुला है। अनि ह्राङनीसे प्रार्थना लबिन स्‍य्‍हूगो चु भजनदा रेकर्डिङ लबला लागिरी। अनि चु भजन, चु वाइला ट्र्याक जा य्‍हाङला इसहाक ज्‍योज्‍योसे सेङ स्‍य्‍हूबा लबा। अनि एकदमै सेम निबा, उस दिबा ट्र्याकदा सेङ स्‍य्‍हूबा मुला। अनि य्‍हाङला इसहाक ज्‍योज्‍योदा लानन थुजेछे। अनि प्रार्थना लबिन स्‍य्‍हूगो, योनन भन्दा योनन चु वाइ जा रेकर्ड ताहामगै सोङसिमा ह्राङनीसे प्रार्थना लबिन स्‍य्‍हूगो। ट्र्याक रेडी तजिन्‍जी, दारे वाइ रेकर्ड लबा जे बाँकी मुला। परमेश्‍वरदा मोइगो तगै। दारे य्‍हाङ अन्‍तिम यखरगी भजन गोइ, अनि चु धुइ ह्राङनीदा भजन दाम्‍बाला लागिरी ह्राङनीदा दोला, ह्राङनीसे भजनदा दाम हम सुसल मुला। है, चु धुइरी ह्राङनीसे भजन दाम्‍बाला लागिरी ह्राङनीदा चु धुइ। भजन दाम स्‍य्‍हूगो ह्राङनीसे। 114 नम्बरला भजन। 114 नम्बरला भजन दाम स्‍य्‍हूगो मुला। तला, य्‍हाङ दोगो चु फेरि 114 नम्बरला भजनदा गोसी। है, होला, छान्द थिगे। तिनी तिनी बिना नाङ्गर बिना मिलुइला तिलै भर आरे। य्‍हाङ चु भजन गोसी य्‍हाङ परमेश्‍वरदा महिमा लइ चु धुइरी। थार जुनी थारबला य्‍हाङला येशूरी जेखेन मुला। आमेन। परमेश्‍वरदा महिमा तगै। चु धुइरी दारेम य्‍हाङ चु भजनगदे य्‍हाङ चोप्तिकेन थान्‍गे। य्‍हाङ चु धुइरी परमेश्‍वरदा सेम निबा आराधना य्‍हाङ सेमनाङएनदेन फुल्‍गे। ह्राङनी जुन जुन ग्‍लारी स्‍युसी अनि तिनी चु जुम संगतिरी जोइन तस्‍योबला मुला। अनि य्‍हाङ भुटानग्‍याम काठमाडौँ अनि य्‍हाङ युएसए थुप्रो ग्‍लागेलाम चुरी य्‍हाङ जोइन मुला। अनि य्‍हाङ जुन जुन ग्‍लारी मुला थेथेन ग्‍लारी य्‍हाङ स्‍युसीनाम चु धुइरी य्‍हाङ परमेश्‍वरदा सेम निबा आराधना फुल्‍गे। दोगो य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी परमेश्‍वरला छान्‍दा थीगे, परमेश्‍वरदा आराधना लइ, परमेश्‍वरदा सेम निबा आराधना य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी लइ है। अनि सबैभन्दा परमेश्‍वरदा सेम निबा, परमेश्‍वर ताङ्‍बा चा आराधनासे जे खेनिन्‍दा। जब य्‍हाङसे आराधना लला य्‍हाङला जम्‍मान बन्‍धनगदे गेलाम परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा फेसी पिन्‍स्‍योला। अनि य्‍हाङदा चा परमेश्‍वरसे स्वतन्त्र दोन्‍स्‍योला। आमेन। य्‍हाङ आराधना लजी भिसम य्‍हाङला जम्‍मान जीवननी य्‍हाङला जम्‍मान ल्‍हुइरी मुबा जम्‍मान अशान्ति, जम्‍मान य्‍हाङला जीवननी मुबा जस्तोसुकै अशान्ति पीर बेथागदे चा परमेश्‍वरसे जम्‍मान साल्‍बा दोन्‍स्‍योला। आमेन। य्‍हाङला ब्‍लप्‍बा आत्‍मादा चा परमेश्‍वरसे साल्‍बा दोन्‍स्‍योला। अनि य्‍हाङ परमेश्‍वरला झा झामेगदे य्‍हाङ ओत्‍तेगेन कुटिसी चिआखम। य्‍हाङ परमेश्‍वरला छन्‍दा परमेश्‍वरदा महिमा आलना य्‍हाङ ओत्‍तेगेन चिआखम। अनि य्‍हाङ परमेश्‍वररी ताङ्बा जातिगदे य्‍हाङ जा जा जम्‍मान ढिक्‍सीमाम य्‍हाङला सेम गिक तसीमाम य्‍हाङसे परमेश्‍वरला छन्‍दा थितोःला। आमेन। दगो य्‍हाङ परमेश्‍वरला छन्‍दा थिगे। अनि चु धुइरी ह्राङनी जुन जुन ग्‍लारी मुला थेथेन ग्‍लारी स्‍युसी है य्‍हाङ परमेश्‍वर आबाला छन्‍दा थिगे। अनि दोगो य्‍हाङ आराधनारी नि, अनि चु आराधनारी निबा भन्दा अगाडि य्‍हाङ फेरिन 85 नम्बरला भजन गोसी य्‍हाङ परमेश्‍वरला महिमा लइ। य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी डम्‍फु राप्‍सी वाइ गोसी प्रभुला महिमा लतोःला। य्‍हाङ 85 नम्बरला भजन, प्रभुला छन्‍दा थिगे। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूसे दुःख नापिन्‍जी। पापला सय थाबारी येशूसे ह्राङला ल्‍हुइ पिन्‍जी। ओ य्‍हाङला पापला लागिरी येशूसे दुःख नापिन्‍जी। पापला सय थाबारी येशूसे ह्राङला ल्‍हुइ पिन्‍जी। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूदा क्रुसरी ल्‍हुइ पिन्‍जी। य्‍हाङला पापला लागिरी येशूदा क्रुसरी ल्‍हुइ पिन्‍जी। पापला शक्ति टाढा तसी सिल्‍बाग्‍याम येशू सोसी उजी। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले, येशूला वाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना, येशूला वाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले, प्रभुला महिमा लबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना, प्रभुला महिमा लबारी। ओ ज्‍योज्‍यो आले नाना, धिनना ढिक्‍सी रेःगोन, पापग्‍याम थार्ना लबारी, विष्‍णुन हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। ओ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, ल्‍हानान ढिक्‍सी रेःगोन, पापग्‍याम थार्ना लबारी, विष्‍णुन हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। फेप्‍खउ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, छास्री ठिमके बेनान छ्‌याम। फेप्‍खउ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, छास्री ठिमके बेनान ओ ज्‍योज्‍यो आले नाना, विष्‍णुन हिन्‍ना स्‍वर्गला ग्‍याम। ओ ज्‍योज्‍यो आले नाना, विष्‍णुन हिन्‍ना स्‍वर्गला ग्‍याम। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले, येशूला वाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना, येशूला वाइ गोबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले, प्रभुला महिमा लबारी। फेप्‍खउ जम्‍मान नाना, प्रभुला महिमा लबारी। हालेलुया। हालेलुया। प्रभु येशूदा खानवाला मुला, चुनाला सेमना मुने। ब्लेसेला आरे वयसला ते बाचन। चुनाला जिन्दगी। परमेश्वर आबा, ह्राङला छन्‍दका निम्ति य्‍हाङ बिस्तारै परमेश्वर परमेश्वरला सन्‍तान ठीक छु। येशूसे परमेश्वरसे य्‍हाङदा, य्‍हाङला जम्‍मान म्‍हेमे आख्‍या दोप्‍पै बेला जम्‍मान श्रापगदेग्‍याम निसी जे। प्रभु येशू, ह्राङला सन्‍ताननी तेरा दिने। हालेलुया, य्‍हाङ बिस्तारै परमेश्वरदा धन्यवाद। य्‍हाङ बिस्तारै परमेश्वरला छन्‍दा गिगे। तिनी य्‍हाङला गुङरी मुला। अनि परमेश्वरला दूतगदे, परमेश्वरला स्वर्गदूतगदे य्‍हाङला गुङरी मुला। ङाइ विश्‍वास लला। परमेश्‍वर आबा, ह्राङला नामरी थुजेसे, ह्राङला सेमनारी चट्टानरी थुजेसे मुला। ह्राङला छन्‍दा तिनी ङाच्‍छा ठिबारी मुला। परमेश्‍वर आबा, चु जम्‍बुलिङरी ह्राङसे ङन्‍दा नाम सेवा निसी सुजी। अनि परमेश्‍वर आबा, ह्राङसे मोलम तोन सिमा, ह्राङला सिमान्‍दा, ह्राङला चु ल्‍हुइदा, ह्राङसे तिगै गे लगा भिबा म्‍हिगुदा, ह्राङसे गे लग भिबा म्‍हिगदेगु सेम सुजी, ह्राङला थुजेसे। प्रभु ह्राङदा सेवा दोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। जम्‍बुसेन केवा केवा दोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे, थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। थेदा विश्‍वास लसी थार्बा याङ्जी चु ल्‍हुइसे। दयामाया Blessed is the परमेश्वर आबाला छन्‍दा गिगे, अनि दयामाया लसी येशूसे य्‍हाङदा, येशूला पवित्र कासे खुसी य्‍हाङ जम्‍मैदान मितुगदा येशूसे य्‍हाङदा जम्‍मैदान पापगदेसे खुसी तिनी य्‍हाङदा बलन्दर सुजी। येशूसे य्‍हाङदा दयामाया सुजी। य्‍हाङ परमेश्‍वरला छन्‍दा गिगे। थोर्सी चिबा ङाला ल्‍हुइसे। थोर्सी चिबा ङाला लुइसे। स्‍याप्‍जी तिनी सत्‍यला ग्‍यालाम। थोर्सी चिबा ङाला लुइसे, स्‍याप्‍जी तिनी सत्‍यला ग्‍यालाम। येशूला वाइ गोबान भ्रला जैलेन चु ग्‍यालाम। येशूला वाइ गोबान भ्रला जैलेन चु ग्‍यालाम। केवा केवा धोना। केवा केवा धोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे। थेदा विश्‍वास लसी तार्बा याङ्जी चु लुइसे। केवा केवा धोना ङादा जुनी पिन्‍जी येशूसे। प्रभु येशू, ह्राङदा विश्‍वास लबसे ङन्‍से तिनी थार्बा याङ्जी। अनि ङन्‍से आखे म्‍हेमेला सरापगदे ग्‍याम ङन्‍से तिनी छुटकारा याङ्जी। येशू आबा, ह्राङदा थुजेसे मुला। तिनला चु धुइ ह्राङसे दोन स्‍युजी। प्रभु, थोर्सी चिबा ङाला लुइसे, ब्‍लेसी चिबा ङाला लुइसे, अनि थोर्सी चिबा ङाला लुइसे तिनी सत्‍यला ग्‍यालाम स्‍याप्‍जी। येशू आबा, ह्राङदा थुजेसे मुला। तिनला चु धुइ ह्राङसे दोन स्‍युजी। ह्राङ जेकेन सत्‍यला ला हिन्‍ना, ह्राङ जेकेन सत्‍य परमेश्‍वर हिन्‍ना। अनि ह्राङसे जेकेन, ओ प्रभु, चु जम्‍बुलिङरी थार्बा दोन थान्‍बा परमेश्‍वर हिन्‍ना। प्रभु, चु जम्‍बुलिङरी अरू खालैरीन थार्बा आरे। ह्राङ जेके ह्राङ परमेश्‍वर जेङ्‌मान उद्धार मुक्ति थार्बा मुला। येशू आबा, ह्राङदा थुजेसे मुला। तिनला चु धुइ दोन स्‍युजी। ङनी जुन जुन ग्‍लारी चिसी ह्राङला छन्‍दा तिनी थिबान मुला। ङनी जम्‍मैसेन लबा चु आराधना गर्दा परमेश्‍वर आबा ह्राङला छ्‌यारी चोल्‍ला। ह्राङसे तिनी किन स्‍युजी। ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे। ङाइ विश्‍वास लला प्रभु, येशू आबा, ह्राङ तिनी ङन्‍से लबा चु आराधनारी ह्राङ ताङ्स्‍युबा मुला, अनि ह्राङ ताङ्स्‍युबा मुला। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे। परमेश्‍वर आबा, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान चु सेमनाङदेन महिमा तगै। ह्राङसे दयामाया ङन्‍दा लस्‍युजी। थोर्सी चिबा चु ल्‍हुइदा सत्‍यला गेला म्‍होन्‍सी ह्राङसे दोःरेदी स्‍युजी। ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे। येशू आबा, ह्राङदा थुजेसे तिनला जुदी। माया ङादा लसी जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। प्रभु, ह्राङ दयामाया लसीमा चु जम्‍बुलिङरी फेप्‍खस्‍युजी। ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे। ह्राङला चु दया अनि चु मायासे लसी प्रभु तिनी ङनी चु ग्‍लासम्म दोखा खम्‍जी। अनि तिनी ङनी चु ग्‍लारी मुला ह्राङला दया अनि मायासे। यदि ह्राङसे दया माया लआस्‍युबा हिन्‍सम प्रभु ङन्‍ना चु पृथ्वीग्‍यालाम जम्‍मान ङन्‍ना मिन समेत चु मासी निसेला मुलाला, तर ह्राङसे दया माया लबासे लमा अनि चु दिनसम्म, चु धुइसम्म ङनी ह्राङदा लागि गाबान मुला अनि ङनी छोन्‍बो मुला। येशू ह्राङदा थुजेसे, येशू आबा ह्राङदा ल्‍हानान थुजेसे। चु धुइ अनि जम्‍मान प्रभु ह्राङदा छ्‌यारी चोल्‍ला, जम्‍मान गे ताङ्गादेरी ग्‍लारी चिसी प्रभु तिनी ह्राङला छन्‍दा थिबान मुला। अनि जम्‍मान गे अनि ताङरी अनि जुन जुन ग्‍लारी चिसी जम्‍मान ह्राङला जा जामेगदेसे प्रभु तिनी ह्राङला छन्‍दा थिबान मुला। जम्‍मादान ह्राङसे मोलम दोन स्‍युबान मुला। परमेश्‍वर आबा ह्राङदा थुजेसे, झन ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेसे तगै। जम्‍मान प्रभु ङन्‍ना चु आराधनाला चु प्रशंसा आराधनाला गे ताङ्गादे येशू आबा ह्राङला छ्‌यारी चोल्‍ला। ङन्‍ना जम्‍मान बाँकी गे ताङ्गादेरी ह्राङ तसी ह्राङसे रोला स्‍युगो भिबान जम्‍मान चु आराधना प्रशंसागदे प्रभु येशू, येशू आबा ह्राङला छ्‌यारी चोल्‍बान जम्‍मान गे ताङरी मोलम रिला येशू आबाला छानरी। आमेन। हालेलुया। जम्‍मान दुगुदा फेरि पनि लास्‍सो जय मसीह मुला। य्‍हाङ परमेश्‍वरदा तिरेम ताली राप्‍सीमान धन्‍यवाद पिन्‍गे। अनि य्‍हाङला पास्टर प्रेम आस्‍याङला टिमदा, जम्‍मान दुगुदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुचिसे तगै, अनि परमेश्‍वरसे ल्‍हानान मोलम दोन्‍सुगै। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङनी जम्‍मान दुगुदा परमेश्‍वरला आराधनारी है, आराधना लबाला लागिरी अगुवाई य्‍हाङदा लस्‍युजी ल्‍हानान ताङ्बा है, ल्‍हानान ज्‍यबा गे ताङरी य्‍हाङदा डोर्‍याब लस्‍युजी। परमेश्‍वरदा मोइगो तगै। चुरी ह्राङनी जति जना है, ह्राङनी दुगु लिच्‍छा जोइन तबान मुला, जोइन तबा रोदुगु मुला, ह्राङनी जम्‍मान दुगुदा स्वागत मुला फेरि पनि है। अनि य्‍हाङदा जति जना रोदुगुसे फेसबुक लाइभ ग्‍याम च्‍यासी स्‍युबान मुला, ह्राङनी जम्‍मादान स्वागत मुला। ह्राङनी जम्‍मादान थुचिसी मुला। परमेश्‍वरदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुचिसी तगै चु धुइरी अनि चु समयला लागिरी। एकदमनोन परमेश्‍वरला गहिरो उपस्थितिरी य्‍हाङनी जम्‍मादान है भोर्बाला लागिरी य्‍हाङला रोदुगुसे एकदमनोन है रोलो स्‍युजी। ल्‍हानान ल्‍हानान थुचिसी तगै य्‍हाङला पास्टर आस्‍याङ प्रेमला परिवार टिमदा, अनि विशेष य्‍हाङला सुरेश आले है एकदमनोन परमेश्‍वरला उपस्थितिरी य्‍हाङदा डोर्‍याब लस्‍युजी। ल्हानान परमेश्वरसे मोलम दोन्स्युगै। विशेष परमेश्वरदा मोइगो तगै। फेप्गौ य्हाङनी चु धुइरी दारेम ढिलो आतना कि परमेश्वरला छोन्बो वचन य्हाङला गुङरी है परमेश्वरला जासे बसी फेप्गबान मुला। अनि थे वचन सान्बाला लागिरी, वचनला लागिरी प्रार्थनारी ङाइ अगुवाई लबाला लागिरी य्हाङला धापाखेल मंगल लोप्चान भिसी सुङ्बा मुला। य्हाङला आस्याङ तबा मुजी वा ङाइ, तिग य्हाङसे आगु आबा तिग तमुजी है? ह्राङदा ङाइ चु वचनला लागिरी प्रार्थना लबाला लागिरी अनुरोध लला। समाधान जयमसी। ल, प्रार्थना जगाई नेपाल ग्याम लला। परमेश्वर पिता, तपाईँ परमेश्वरलाई धन्यवाद दिँदछु। अहिले यो समय, यो अवसर, यो मौका तपाईँ परमेश्वरले हामीलाई दिनुभयो। तपाईँको अनुग्रह, तपाईँको प्रेम कति महान छ, हामी बुझ्न सक्दैनौँ प्रभु। तपाईँले आफ्नो एउटै मात्र सन्तानलाई, एउटै मात्र पुत्रलाई बाँकी नराखिकन हामीलाई दिनुभयो प्रभु, हाम्रो पापको निम्ति, हाम्रो उद्धार मुक्तिको निम्ति। तपाईँ परमेश्वरलाई धन्यवाद दिँदछु। अहिले यतिन्जेल प्रभु, हामीले गीत गायौँ, भजन गायौँ प्रभु, हामीले स्तुति प्रशंसा चढायौँ। सबै कुरामा तपाईँ परमेश्वर महिमित हुनुभएको छ। तपाईँले यी सबै ग्रहण गर्नुभएको छ, तपाईँ रमाउनुभएको छ, तपाईँलाई धन्यवाद दिँदछु। हामीलाई प्रभु, तपाईँ परमेश्वरको उपस्थितिमा लानुको निम्ति तपाईँको छोराहरूले डोर्‍याउनुभयो, यो क्वायर टिमलाई। हामी तपाईँको नजिक लानुको लागि हामीलाई डोर्‍याउनुभएकोमा तपाईँलाई प्रभु धन्यवाद दिँदछु। आफ्नो छोराहरूलाई आशिष दिनु। आउने दिनहरूमा अझै तपाईँको महिमा गर्ने, तपाईँको गुणगान गर्ने, तपाईँको प्रशंसा गर्ने छोराहरू तपाईँले बनाउनुहोस् प्रभु। तपाईँलाई धन्यवाद दिँदछु। अहिले विशेष गरी तपाईँ परमेश्वर हाम्रो बीचमा बोल्दै हुनुहुन्छ। तपाईँको जीवित वचन हामी सुन्नेछौँ प्रभु। त्यो वचनले हाम्रो जीवनमा काम गर्नुपर्दछ, फल फलाउनुपर्दछ प्रभु। त्यो वचन सुन्ने मात्रै होइन, त्यो वचनले प्रभु धेरै काम गरेर तपाईँको महिमा गर्नुपर्दछ, अरूलाई सुनाउनुपर्दछ, आफू मात्र सुनेर हुँदैन प्रभु। हामी सबैलाई त्यो आशिष, त्यो अनुग्रह दिनुहोस् प्रभु। तपाईँको वचनले हामीलाई भर्नुहोस्, तपाईँको वचन बुझ्ने शक्ति हामी सबैलाई दिनुहोस् भनी बिन्ती प्रार्थना गर्दछु। तपाईँको छोराले जुन वचन हाम्रो निम्ति तयार गरेर ल्याउनुभएको छ प्रभु, आफ्नो छोरालाई तपाईँले अभिषेक गर्नुभएको छ, हामीलाई कुन वचनको खाँचो छ तपाईँलाई थाहा छ प्रभु। त्यो वचन तोड्नुलाई आफ्नो छोरालाई सहायता गर्नुहोस्। हामी सुन्ने प्रत्येकलाई पनि तपाईँको पवित्र आत्माले हामीलाई अगुवाई गर्नुस्, सिकाउनुहोस् प्रभु। धन्यवाद दिँदछु। वचन ल्याउने आफ्नो छोरालाई, हामी सुन्ने प्रत्येकलाई तपाईँकै चरणमा समर्पण गर्दै बिन्ती प्रार्थना येशू प्रभुको नाममा चढाउँछौँ। आमेन। आमेन, आमेन। परमेश्वरला जादा ल्हानान ल्हानान थुजेछे तगै। य्हाङला गुङरी वचनला लागिरी है प्रार्थना, वचनला अगुवाई लबाला लागिरी प्रार्थना लस्युजी। अनि परमेश्वरदा ल्हानान ल्हानान थुजेछे तगै। परमेश्वरसे है येशू ख्रीष्ट आबासे सुङ्बा वचन, सुङ्बा मुला कि है यूहन्ना 15 अध्यायरी है परमेश्वर ख्रीष्ट न्हङरी चा तउ, ख्रीष्ट न्हङरी तसिमान परमेश्वरला लागिरी है ल्हानान फलगदे य्हाङसे रोना लसीमान थे प्रमाण चा एन्से उन्खम्जी भिसम परमेश्वरला आबाला महिमा थेरीन तला भिसी सुङ्बा मुला। थेतबासेलमा तिनी य्हाङ जस्तोसुकै परिस्थिति तसैनोन तापनि, समस्या न्हङरी तसैनोन तापनि, तर य्हाङ ख्रीष्ट न्हङरी चा य्हाङ ततोःला। हालेलुया। परमेश्वरदा ल्हानान ल्हानान थुजेछे तगै चु धुइला लागिरी। दारेम य्हाङ परमेश्वरला वचन सान्बाला लागिरी तयार मुला। हालेलुया। एकदम य्हाङ तयार तै, य्हाङला सेम दुगु सेम नम्नपगदे ठोङसिमान तयार लै है। चु वचनला समय ङाइ य्हाङला पास्टर मदन मोक्तान ङाइ आगुदा धन्ना चु समय। यस, हालेलुया। सान्स्यु मुला, जय मसीह। फ्याफुल्ला लसो, येशूला छानरी। हालेलुया। तिनीला य्हाङला चु सेवा अनि तामाङ जुम संगतिग्याम, अनलाइन संगतिग्याम, फेसबुकग्याम जो लाइभरी प्रसारण तबान मुला। नि प्रत्यक्ष प्रसारण मुला। चुरी जति जनासे च्यास्युबा जम्मान तामाङ य्हुल्ली आतना, जम्मान य्हुलला, जम्मान ज्योज्यो आले नाना आङागदा परमेश्वरसे मोलम दोन्स्युगै। परमेश्वरला अनुग्रह, परमेश्वरला शान्ति, परमेश्वरला उपस्थित तस्युगै। हालेलुया। साँच्चै नै आजको यो सुन्दर समय, सुन्दर घडी, यो बेलुकीपख आराम गर्ने अवसर, मौका प्रभुले दिनुभएको छ। प्रत्येकलाई परमेश्वरले त्यो प्रेम, त्यो अनुग्रह गर्नुभएको छ। आज विशेष गरी यो तामाङ जुम संगति जुन हाम्रो पेजबाट अनि अनलाइन, के अरे, पेजबाट लाइभ भइरहेको छ, जुमबाट पनि भइरहेको छ, युट्युबबाट पनि भइरहेको छ। जुन जुन ठाउँमा जुन जुन तरिकाले तपाईँले हेर्नुभएको छ, अनि यो हेरेर सुनेर तपाईँले आशिष पाउनुहुनेछ। अनि कतिजना चाहिँ अब नयाँ अनि येशू ख्रीष्टलाई विश्वास नगर्नुभएका मित्रहरू हुनुहुन्छ भने म तपाईँलाई पनि यो अनुरोध गर्न चाहन्छु, परमेश्वरले तपाईँलाई प्रेम गर्नुहुन्छ। संसारमा तपाईँलाई परमेश्वरको उद्देश्य अनुसार पठाउनुभएको छ। तपाईँको जीवनमा परमेश्वरको एउटा उद्देश्य छ। प्रत्येक मानिसको लागि परमेश्वर बोलाउँदै हुनुहुन्छ। हालेलुया। ङाइ जजाकी तामाङ नेपाली, चु तामाङ नेपाली भिजी है, नेपाली ओते आहामला, तामाङ ङाइ पाङ्‌बान निला। अनि तिनी य्‍हाङला गुङरी परमेश्वरला वचनसे पाङ्बा अनुसार है, ङाला वचन आहिन, परमेश्वरला वचन, ङा चा याकरकी तो ताङ जे न राब्बा, क्यासेट बेले, हैन? राब्बा ताङ राङ मिना। चु नङरी परमेश्वरला आत्मासे जे युला, परमेश्वरला आत्मासे जे सुङ्गो बेला, थे जे खेन ङाइ पाङ्सेला मुला तिनी। हालेलुया। तयार मुसिलो ह्राङनीगदे। जिम्बा हापार भने जम्मादा है। ताला। य्‍हाङला तिनी चु इन्टरनेसनल तामाङ, तामाङ ताम पाङ्बा विश्वभरला तामाङ ख्रिस्टियन संगतिरी फेप्‍खा स्‍युबा भेनातन प्रभुसे मोलम दुन स्‍युगै। गातेसेन चुरी मेसेज भ्रिबान मुला। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। हालेलुया। विभिन्न ग्‍लाग्‍याम फेप्‍खा जम्‍मादा परमेश्‍वर मोलम दुन स्‍युगै। तिनी य्‍हाङला गुङरी परमेश्‍वरला वचन य्‍हाङलाई तिग पाङ्गे भिसी म्‍हन्‍जी पाङ्सम तिनी य्‍हाङला विश्‍वासला जग चा खानङ थान्‍बा मुला। चु बारेरी ङा पाङ्‌बान मुला है। तिनी य्‍हाङला तामाङ विश्‍वासीगदेला अनि ख्रीष्‍टरी विश्‍वास लबागदेला विश्‍वासला जग गाते नुबु मुला र खानङ थान मुला, चु तामला बारेरी ङाइ पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी। है, आज मेरो विश्‍वासको जग चाहिँ कहाँ छ? है, चु विश्‍वासला जगला बारेरी ङाइ ह्राङनीदा तिगै ताम पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी। है, परमेश्‍वरला वचनग्‍यामसे, है, गाते समरी य्‍हाङला विश्‍वासला जग चा, अनि संसारला पास्‍टर थोरी, संसारला अगुवा थोरी, संसारला सङ्घ संस्था थोरी, संसारला मण्‍डली थोरी, अनि म्‍हिगदेसे लबा, है, पिन्‍बा सपोर्टररी विश्‍वासला जग य्‍हाङसे थान्‍बान मुला कि परमेश्‍वररी थान्‍मुला, थे बारेरी य्‍हाङ च्‍यागे। य्‍हाङला विश्‍वासला जग चा खाइह्रङ्बा मुला, गाते कोङ मुला, थे ताम चा य्‍हाङसे तिनी च्‍यागे। अनि चुदुरी ङाइ ह्राङनीला गुङरी परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचन मत्तीला किताब 6 अध्यायला 46 पददेन्‍से 49 तोना मुला, ङाइ चु पद ह्राङनीला गुङरी पढब लसी थेःना लसेला मुला। एकदम माफ लस्‍युगो। दाते चु छ्‌याम्‍बा सोरङान बाङ मुला, य्‍हाङला कोइ चु हजुर ग्‍यार, सिन्‍धु बजर ग्‍यार, य्‍हाङला दा छ्‌याम्‍बा बाङला। चु मागाइला छ्‌याम्‍बा, साङाला छ्‌याम्‍बा हिन्‍जु, एकदम ब्‍युङबा छ्‌याम्‍बा चुङबाइ लमा ङाला चा काइ नुङबान मुला, बेर बेर तामुला, माफ लस्‍युगो है दा। चुरी मुला, ङाइ कुल्‍बा ताम आङ्‌यान्‍सम तिग्‍दा ङादा प्रभु, प्रभु जे भिबा? ङा मुबा ग्‍लारी खबा म्‍हिसे ङाइ पाङ्बा ताम ङ्‌यान्‍ना, ओच्‍छे ङाइ कुल्‍बा अन्‍छार गे लला। थे खाह्रङ्बा म्‍हि हिन्‍ना भिसम ङा थे हिन्‍ना भिबा ताम ङाइ एनीगदेदा पाङ्ला। थे म्‍हिसे ह्राङला दिम स्‍होबा धुइरी नुप्‍ना जग ख्‍वासी दिम स्‍होजी। ओच्‍छे नाम ताइजी, भल बाढी खजी। थे दिमरी टजी, तसैनोन थे दिम आफुप्‍नी। तिग्‍दा भिसम थे दिमला जग चा नुप्‍ना ख्‍वासी स्‍होबा मुबा। 49 पदरी पाङ्‌बान मुला। तर जुन म्‍हिसे ङाइ पाङ्बा ताम थेःसीनोन थे अन्‍छार गे आल, थे म्‍हि चा नुप्‍ना जग आख्‍वाना दिम स्‍होबा म्‍हि ह्रङ्‌बान हिन्‍ना। थेतबासेलमा नाम भल बाढी खबा धुइरी थे दिमरी टसी थे दिम फुप्‍जी, ओच्‍छे ल्‍हानान नोक्‍सान तजी। हालेलुया। है, ङाइ तामाङरी य्‍हाङला तामाङ बाइबलग्‍यामसे पढब लबान मुला, मत्तीला किताब 6 अध्यायला 46 सेन्‍सी 47 पद तोनारी, सरी, ङाइ लुकाला किताब है, माफ लस्‍युगो, एकदम माफ लस्‍युगो। मत्ती चा 7 अध्यायला 24 सेन्‍सी 27 मुला भिसम ङाइ दाते पढब लबा चा लुकाला किताबग्‍यामसे, एकदम माफ लस्‍युगो। ङाइ चु ह्राङनीदा मत्तीला किताब चा 7 अध्यायला 24 सेन्‍सी 27 मुला भिसम ङाइ दान्‍दे पढब लबा चा मत्तीला किताब, के अरे, लुकाला किताब 6 अध्यायला 47 सेन्‍सी है, माफ लस्‍युगो। एकदम माफ गर्नुहोस्, मैले यो लुकाको पुस्तक 6 अध्यायको 46 देखि 49 सम्म मैले पढेको छ। यही वचन मत्तीको पुस्तक 7 अध्यायको 24 देखि 27 सम्म छ। अहिले मैले पढेको चाहिँ लुकाको किताब रहेछ, मैले तल मात्र हेरेर मत्ती, मत्ती भनेको छ। माफ गर्नुहोस् है, कहिले कहिले यो के भन्छ, नख्रो आरेबा लेजा कालगोल दाम होला, माफ लस्‍युगो होला हौ। चुरी पाङ्बा मुला, प्रभु येशू ख्रीष्‍ट जम्‍बुलिङरी फेप्‍खजी। प्रभु येशू ख्रीष्‍ट जब जम्‍बुलिङरी फेप्‍खसी म्‍हिगदेला गुङरी प्रचार लबान फेप्‍जी, चेलागदे निर्माण लबान चेलागदे स्‍होबान फेप्‍जी। अनि येशू ख्रीष्‍टला लिच्‍छा यति म्‍हिगदे भ्रबा चिगे, अनि परमेश्‍वरसे चा अझ एकदम रोगी बिमारीगदे खम्‍ना लबा, म्‍हङगदेदा ताप्‍बा, है, रोगसे स्‍याप्‍बा म्‍हिगदेदा फन्‍ना लबा म्राङ्बाइ लमा म्‍हिगदे यति लिच्‍छा भ्रजी। "ओ प्रभु, ङादै फन्‍ना लउ, प्रभु, प्रभु" भिसी येशूला लिच्‍छा ल्‍हानान म्‍हि भ्रजी सिगो। ल्‍हानान म्‍हि चुरी भ्रला। अनि जमिन जे प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे थे एक यागारी उखान लला। अनि बुद्धि मुबा म्‍हिदेन छ्‌याम बुद्धि आरेबा म्‍हिसे स्‍होबा दिमला बारेरी, अनि येशूदा विश्‍वास लबागदेला विश्‍वासला जगला बारेरी चु तुलना लबान मुला। चुरी य्‍हाङसे म्राङ्‌खम्‍ला है, जुन म्‍हिसे ङादा प्रभु, प्रभु भिला, ङाइ पाङ्बा अन्‍सारला गे थेसे आला भिसम, थे चा बुद्धि आरेब म्‍हि हिन्‍ना। थे बुद्धि आरेब म्‍हिसे खाइह्रङ्बा दिम स्‍होला? एकदम हदारी दिम स्‍होला। जसरी थेदा दिम तोजी, दिम स्‍होला, थेदा जग नुप्‍तोबा आरे, जग ख्‍वातोबा आरे, है, पिल्लरगदे दाते दिम चा एकदम पिल्लर सिस्टममा दिम तमुला, अझ पिल्लर स्‍होबा भन्दा ङाच्‍छा अझै डबल, अनि थे फाइला जगगदे थान्‍सी स्‍होदो मुला। तर मूर्ख जजा थेरी तिगै जग आख्‍वा, आइला रडगदे घ्रेन घ्रेन आयु, अनि हदार हदारले बालुवा थोरी दिम स्‍होला, अनि छिटो जिन्‍बा गे जे लला। जब छिटो जिन्‍बा गे लला, तब चुरी तीन थरीला समस्यागदे हाबान मुला। नाम हाजी, भलबाढी हाजी, लाबा लुङसुर खाजी भिम चुरी मत्तीला किताब च्याजी भिसम, अनि थेसे थे दिमरी टामै थे दिम फुक्सी नेला सिगु। अनि थे दिम फुक्‍माहेन्‍से थेला ल्‍हानान नोक्‍सान तला भिसी सुङ्मुला। अनि अर्को गिक चा मुला, बुद्धि मुबा म्‍हि, थे म्‍हि चा खालदेन तुलन लला, जुन म्‍हिसे ङाला बचन सान्‍ना, अनि ङाला बचन ङ्‌यान्‍सी ङाइ पाङ्बा अन्‍छार भ्रला, ङादा विश्‍वास लला, ङाला बचन अन्‍छार भ्रसी थेसे चा ङाला मुइको लला। थेदा चा ङाइ बुद्धि मुबा म्‍हिदेन छ्‌याम तुलन लला। थे म्‍हिसे चा नुप्‍ना जग ख्‍वासी कोङ्बा सारी जग थान्‍सी दिम स्‍होला। अनि फेरि नाम, भलबाढी, लाबा लुङसुर खसी थे दिमरी टाला, तर थे दिम आफु। हालेलुया। तिनी ङाइ चुग्‍यामसे ह्राङनीदा पाङ्बा छेबा ताम, तिनी य्‍हाङला चु दाते चुर कदे म्‍हिगदेसे चु च्‍यासी स्‍युबान मुला, एकदम लाइभग्‍यामसेनोन लगभग य्‍हाङला ल्‍हानान म्‍हि अब 40 भन्दा बढीसे च्‍यासी स्‍युबान मुला। अनि य्‍हाङला चुरी अब जुम संगति 41 जना म्‍हि जोडब तबान मुला। चुरी 41 जना जोडब तबा न्‍हङरी एक जना चाहिँ केनारे य्‍हाङला पास्टर प्रेम आस्‍याङ जिम्‍मे तिनी च्‍याजी भिसम थे लगभग 30, 40 भन्दा बढी म्‍हिगदे मुला, मण्‍डली गिनन मुला। हालेलुया। अनि ओह्राङसे प्रत्येकदेन छ्‌याम दुई जना, चार जना, तीन जना, पाँच जना मुला। अनि लगभग तिनी य्‍हाङ 300, 400 जनाला गुङरी परमेश्‍वरला वचन सान्‍बान मुला। अनि प्रत्येक वचन सान्‍बागदेला लागिरी प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे चुनौती पिन्‍बान मुला। एला विश्‍वासला जग चा खालङ थान्‍बान मुला, प्रभु येशूसे ङ्‌योइबान मुला तिनी। अनि ङाला विश्‍वासला जग चा खालङ मुला तिनी। ङाला विश्‍वासला जग, ङाला विश्‍वास ङाइ जजा फिरी फिरी लबान मुला कि नङगोना जग ख्‍वासी बलियो तरिकासे येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम स्‍याप्‍ना लसी थान्‍बान मुला ङा विश्‍वासला जग। ङाला विश्‍वासला जग चा तिनी येशू ख्रीष्‍टदेन जोडब तबा आरे, अनि नुप्‍बा आरे, विश्‍वासरी गहिराइरी निबा आरे माले भिसम ङाला जीवनरी चुर तीन थरीला समस्या खबान मुला। य्‍हाङला जीवनरी तीन थरीला समस्यागदे खला, पहिले नाम ताइला, भलबाढी खला, लाबा लुङसुर खला, अनि थे दिमरी टाला, थे दिम फुब्‍ला, तर थे दिमला जम्‍मान ल्‍हानान ल्‍हानान क्षति तला, नोक्‍सान तला भिसी सुङ्बान मुला। तिनी य्‍हाङला प्रभु येशू ख्रीष्‍ट विश्‍वास लबागदेला य्‍हाङला जीवन, य्‍हाङला सेवकाई, य्‍हाङला योजना चा य्‍हाङसे तिनी म्‍हि थोरी। है, पास्टर गुरुबा त एकदम आशिषको वचन बोल्नुहुन्छ। म त पास्टर बाबुको कुरा सुनेर विश्वास गरेको। है, कादे म्‍हिला विश्वास चा। पास्टर आशी प्रार्थना पिन्गा त रोग फान्‍बा। पास्टरला प्रार्थना थोरी विश्वासला जग थान्‍बा त मुला। अनि जब थेला ह्राङला जीवनरी बाहिर ठेकीकेन तबारी समस्याला, थे बेला चा विश्वासला जग बुर्ला। थे कारण लमा तिनी ङाइ पाङ्‌बारी छेबा, अनि चु वचनग्‍यामसे य्‍हाङसे घोतोःबा ताम चा तिग हिन्‍ना भिसम, य्‍हाङला विश्वासला जग चा येशू ख्रीष्‍टथोरी थान्‍तोःला। हालेलुया। येशू ख्रीष्‍टथोरी, जुन्‍ना विश्वासला जग येशू ख्रीष्‍टथोरी मुला, थेला जीवनरी समस्यागदे, रोगला नाम भल हसै, पैसाला अभावला नाम भल हसै, समाजग्‍यामसे य्‍हाङला काङनोन क्‍युइतोःला, एला थोबन थिना लतोःला भिबा खाल्‍ला लाबा लुङसुर हसैनोन तिनी य्‍हाङ रिल्‍सेला आरे। हालेलुया। तिनी य्‍हाङ समस्या तसेला आरे। है, चुरी पाङ्बा साँच्चीला नाम भल हजी य्‍हाङला दिम लुगा बाहिन। ङाला विश्वासला जात डुबाउ लबा लागिरी समाजग्‍यामसे भलबाढी हाला। है, ङाइ सुरुरी प्रभुरी विश्वास लबा धुइरी सुङ्मान मुबा ङाला नाम्‍सारी। अनि ङाइ भर्खर भर्खर तिनी भन्दा 21 वर्ष ङाच्‍छा प्रभुरी विश्वास लबा धुइरी। अनि चु भलबाढीला ताम ङाइ जम्‍मा लिच्‍छा था तजी। अनि ङाला ज्‍योज्‍यो आलेगदेसे नाम्‍साला म्‍हिगदे पाङ्मुबा, चु चा येशूरी लिसुरी भ्रसी खतम नुङ्जी। जात चुङ्जी, धर्म चुङ्जी, तसी है, भाषा नुङ्जी, भाषा खतम लजी। जातिएनोन थेह्रङ् विरोध लबागदे म्‍हिगदे ल्‍हानान मुला। तर ए धुइरी ङाला विश्‍वासला जग चा येशू ख्रीष्‍ट तबाइला तिनी ङा युङ्मा आरे। हालेलुया। तिनी भन्दा 21 वर्ष ङाच्‍छा मदन तामाङ याकरी येशूर विश्‍वास लबा। अनि ङाला खुइसे सोत विश्‍वास आलनी। अनि ङाला खुइ चर्चरी नी भिमा, है, आइमेगदे चर्चरी निबा राता ज्‍यू गुस्‍यू कोठार भिसी ङाइ लाइ लाइ निमुङ सिगु। ज्‍यादिसम ङा लोङ्‌बा खबा। ङाला विश्‍वास मी निबाइ लमा, हो, सजिम ज्‍याबरी मी लबाइ लमा, थे फिफी मुबा। जब ङा गहिराइरी निजी, है, ङाला आबामसे, ङाला ज्‍योज्‍यो आलेगदेसे, नाम्‍साला समाजसे, समाजला हुरी याजी सिगो। है, मदन तामाङ चा दारेम तिनी चु येशू धर्म, लिसु धर्म वाङ्सी य्‍हाङला तामाङला जात धर्म चुङ्सी चबा तरी चुदा नाम्‍सार पुइका बरादा चुदा दारेम य्‍हाङसे खतम लदा चुला काङ क्‍युइतोःला। चुह्रङ खाला हुरी याजी सिगो ङाला जीवन एक समयरी। तर मदन तामाङ यदि लिसुग्‍याम रबी जम्मासी निसेल वा तिनी 21 वर्ष लिच्‍छा ङादेन छ्‌याम ङाला ङाइ विश्वास लबा प्रभुरी विश्वास लसी ङाइ जग थान्‍बा प्रभु येशूरी विश्वास लबा म्‍हिगदे तिनी हजारौं म्‍हि जन्‍म तजी। हालेलुया। हालेलुया। परमेश्‍वरदा ताइदाक्‍सी धन्‍यवाद पिन्‍सुगु। थेनोन परमेश्‍वर तिनी ह्राङनीदेन छ्‌याम मुला। थेनोन परमेश्‍वर तिनी ह्राङनीदाएनोन पाङ्‌बान मुला। एला विश्वासला जग खालङ मुला? ङादा प्रभु सुङ्बान मुला, अनि प्रभु सुङ्बान मुला, एला विश्वास जग खालङ मुला? धन सम्पत्तिरी, संघ संस्थाथोरी? अथवा अर्गु मण्डलीगदे जोडब तसी, है मण्डलीसे सहयोग लला, है म्‍हिसे ङाला सेवाला जग खालङ मुला, सेवकाईला जग, तिनी ल्‍हानान म्‍हिगदे सेवा लबारी छुङ्बान मुला, भ्रबान मुला, है मण्डली लाना च्याङ्ना सुका मोहर आना सुकी पैसा पिन्म्याङ्जी, बाइक ग्लुबारी पैसा पिनी, बाइक ठिउवार पैसा पिनी, है थरङ्ग पिनी बिसाम चा ओ सेवा ङाइ, म गर्छु गुरुबा, म ठोक्छु, ङाइ लला बिना। जब त्यसलाई जीवनरी गाडीरी भाडा, गाडी भाडा पिन्बारी आहानी। मेरो त दर्शनै चेन्ज भयो हजुर। चुह्रङ्बाला सेवकाइला म्हिगदे ङाइ ल्हानान म्राङ्बान मुला सिगो। तर ङाइ ह्राङनीदा यागारकी चुनौतीला ताम पाङ्बान मुला, तिनी प्रभुला वचनग्यामसे ङाइ ङादा रिखेन आहिन, य्हाङ जम्माला लागि प्रभुला सिचु चुनौती पिन्बान मुला। तिनी एला विश्वासला जग चा खालङ मुला? तिनी ङाइ लबा विश्वासला जग खालङ मुला? तिनी चु International Tamang Speaking Christian Fellowship ला जग खालङ मुला? तिनी चु विश्व तामाङ ताम पाङ्बा ख्रिस्टियन संगतिला जग खालङ मुला? तिनी चुरी यागारकी तामाङ संस्थाला खालै म्हिसे संस्था सोसी संस्थाग्यामसे है पैसा पिन्न ङाइ सपोर्ट लला भिसी थान मुला कि? अथवा यागारकी मण्डलीसे लोइ चु चा चलब लउ, ङाइ एन्दा पैसा पिन्ना भिसी य्हाङसे जग थान्बान मुला कि? तिनी य्हाङसे विचार लतोःला ज्योज्यो आलेगदे। तिनी विचार लतोःला, चुरी य्हाङ ल्हानान रेभरेन्ड के अरे अनि पास्टर अगुवागदे मुला, गुरु आबागदे मुला। ह्राङनीला भन्छार ङाइ तिनी जाजा म्हिसे जकि घ्रेन ताम पाङ्जी, ह्राङनीसे थामन स्युगो, हैन? तर परमेश्वरला वचनग्याम चा य्हाङसे घोतोःमुला कि तिनी य्हाङला चु तामाङ संगतिला जग चा येशू ख्रीष्ट थोरी मुला। हालेलुया। चु हल्लब लसेला आरे। जब ङाइ चुरी तामाङ ख्रिस्टियन परिवार, तामाङ ख्रिस्टियन फेलोसिप भिसी पेज खोलब लबा साथ ङादा चुह्रङ्बा मेसेज खजी, यो चाहिँ तुरुन्तै बन्द गर। यदि यो तामाङ ख्रिस्टियन फेलोसिप पेजलाई बन्द गरेनौ भने हामी अन्तर्राष्ट्रिय रूपमा तिमीहरूलाई मुद्दा हाल्छौँ, बिसी पाङ्सी ङादा कतारग्याम स्याजी ओन्स्यान है। जुन चा ह्राङला नेपाल, ह्राङ केबा य्हुल्सा ख्लासी म्हिला देश निसी है टोयलेट फ्याबा गे लसी मुला ओन्स्यान बिचरा। कमाइ सोबारी माले पैसा सोबारी पोचा बारी रो चा बाहिर युली मुला, ह्राङला ग्योइ म्लेत्सी जिन्जी देन ओन्स्यान। हैन? रोला चा है चु ख्रिस्टियन खसी, येशू खसी तामाङ ताम म्लेत्जी, तामाङ ताम जिन्न लजी है, चजी चु ख्रिस्टियन संगति त बन्द लतोःजी। अनि खालङला तामाङसे खोलब लबा, चुदा तुरुन्तन बन्द लउ बिसी सुङ्मु ओन्स्यान। म ओन्स्यान भन्छु कि बिचरै भन्छु, बिचरा उहाँहरूलाई, हैन? अनि ङाइ पाङ्जी, चु चा काभ्रेला तामाङसे सुरु लबा हिन्ना। यदि फेस टु फेस ताम लबा मदन तामाङनी छ्याम फेप्खउ। गबलाई तामाङ ख्रिस्टियन परिवार फेलोसिप त बन्द लतोःबा कारण तिग? दादिनन तिनी ङाइ यागारकी च्याबान मुबा। चुरी के अरे International Tamang Speaking Christian Fellowship री चु तामाङ भिबा शब्द चा भ्याङ्तोःजी, तामाङला परम्परा चु आहिन, तामाङ भिबा ताम चा आथान्गो, ख्रिस्टियन थान्गो भिबा सल्लाह सुझावगदे गाते म्हिसे पिन्बान मुला। हैन? यो कारण लमा चु तामाङ ख्रिस्टियन परिवार अथवा तामाङ ताम पाङ्बा विश्वभर ठामसी टिबा ख्रिस्टियन चौतारी चा वकिलसे सल्लाह पिन्जी, वकिल थोरी जग थान्बा आरे। नेपाल सरकारसे एन्जी खोलब लउ चलब लउ भिजी, नेपाल सरकार त जग थान्बा आरे। खालै संघ संस्थासे ङाइ पैसा पिन्ना चलब लउ भिसी जग थान्बा आरे। तर चुला जग चा येशू ख्रीष्ट हिन्ना। हालेलुया। य्हाङला चु संस्थाला संस्थापक, चु संस्थाला डाइरेक्टर चा येशू ख्रीष्ट हिन्ना। हालेलुया। आमेन। ह्राङनीदा ङाइ चु चुनौती अनि चु उत्साह पिन्बान मुला कि चु तामाङ सेवा संगतिला संस्थापक, तामाङ सेवा संगतिला डाइरेक्टर चा प्रभु येशू ख्रीष्ट मुला। हालेलुया। थेतबासेलमा खालैसे सल्लाह पिन्मा, सही सल्लाह पिन्मा त किन्ना, आतोःबा, नइबा ताम, गलत ताम पाङ्मा त सल्लाह त ङ्यान्तोःबा चा य्हाङला आरे। येशू ख्रीष्टसे जो लउ भिला थे लला। हालेलुया। येशू ख्रीष्टसे सुङ्बान मुला, तिनी तामाङ य्हुलबाला य्हाङ प्रचारकगदेदा, न्यू भ्रष्ट चिबा आत्मागदेदा येशूरी सोना लउ। हालेलुया। मत्तीला किताब 10 अध्यायला 8 पदरी च्याजी भिसम सिगो। जाऊ, सारा देशको मानिसहरूलाई परमेश्वरको राज्यको प्रचार गर। रोगीहरूलाई निको पार, म्हङसे स्याप्बागदेदा म्हङ ताप्सी पुइगो, सिबागदेदा सोना लउ भिमुला प्रभु येशूसे। हालेलुया। तिनी येशू ख्रीष्टसे रोगीगदेदा फान्ना लबा है, काङ चु आम्बागदेदा जुन लबा, सिबागदेदा सोना लबा, चु बडो आनन्दला तामगदे हिन्ना। अनि अशुद्ध रोग बोलगदे शुद्ध तना लउ भिसी घोषणा लबान मुला। यदि चु ज्यबा गे लला भिसम, तामाङ ख्रीष्टियान परिवारसे, तामाङ सेवासे चु ज्यबा गे लला भिसम, तिग्दा य्हाङसे बन्द लसे? येशूला बचन ङ्यान्बा कि य्हाङ म्हिला बचन ङ्यान्बा? गाते य्हाङला चु सेवा संगति जोडब तबा य्हाङला आले आङादा, अनि भर्खर भर्खर छार छार जोडब तबादा ङाइ चुन्नु उत्साह पिन्ना। परमेश्वररी चा य्हाङ जोडब ततोःला। परमेश्वररी चा य्हाङ, य्हाङला सेवकाइ, य्हाङला विश्वासला जग चा मण्डलीला पास्टर थोरी आहिन, मण्डलीला संघ संस्था थोरी आहिन। तिनी ल्हानान अगुवागदे, ल्हानान पास्टरगदे ङाइ म्राङ्बान मुला सिगो। जुन म्हि संस्थारी भरोसा लबा तला, प्रभु येशू ख्रीष्टदा चा गङग्यापपट्टि थान्ना सिगो। है, सगरमाथाला ग्यापरी प्रभु येशू थान्ना, ङोन्छाङपट्टि जति चा संस्था माइब्रा सिगो। खालै संस्थारी जोडब तजी भिसम, चर्चला मिन पोबारीन तयार मुला। माइनर थेदा ल्हान आतोः, जम्मा 6000 सपोर्ट लजी भिसम, चर्चला बोर्ड अर्गु थान्बारी तयार तला सिगो म्हिगदे। बडो अचम्मला ताम है। 3000, 4000 लागिरी चर्च बोर्ड पोबा म्हिगदे, चुह्रङ्बा म्हिगदे ङाइ म्राङ्बान मुला। तिनी य्हाङ तामाङ येशूरी विश्वास लबा तामाङ ज्योज्यो आले नाना आङागदे, य्हाङदेन जोडब लबा ज्योज्यो आले नाना आङागदे चा येशूरी विश्वास लबा, संस्थारी आहिन य्हाङला विश्वास चा। हालेलुया। संघसंस्था आहिन। य्‍हाङला तामाङ चु जुन संगतिरी जोडब तबान मुला, दादे ङाइ ह्राङनीदा गर्व साथ ङाइ पाङ्ला। ता गेल मला तामाङ ङाइ दोलन वाङ्जी। तिनी भन्दा 21 वर्ष ङाच्‍छा, दादे ङाला जच्‍छा जासी तर 20 वर्ष, 21 वर्ष वाङ्जी। है, 21 वर्ष भन्दा ङाच्‍छा एकजना मुबा। तर तिनी लगभग हजारौं म्‍हिगदे ङाला पक्षरी ङादा प्रार्थना म्‍हिगदे तिनी मुला। हालेलुया। हालेलुया। थे कारण लमा दादे य्‍हाङला य्‍हाङग्‍यामसे सुरु तबा मण्‍डलीगदे लगभग 11 वटा मण्‍डलीगदे य्‍हाङला स्थापित तबा सिन मुला। चु मण्‍डलीला डाइरेक्टर आहिन येशू चा खिन। अनि हालैला निर्देशन, एसे चु लतोःला, थे लतोःला भिसी य्‍हाङसे सुरु लबा आरे। चु सेवकाईनोन, चु तामाङ सेवाईनोन, चु तामाङ संगतिनोन, तिनी परमेश्‍वरला निर्देशनग्‍यामसे तबान मुला। हालेलुया। अनि चुरी दादे विभिन्न ग्लाग्‍यामसे, भुटानग्‍यामसे य्‍हाङला एल्डरगदे मुला, तिदस आस्‍याङ, तिदस बोमजान, अनि औरंगजेब रामदोर्जी, एल्डर रामदोर्जी मुला, अनि अझ विभिन्न देशग्‍यामसे वरिष्ठ पास्टर अगुवागदे ह्राङनीला सल्लाहग्‍यामसे, अनि ह्राङनीला प्रार्थनासे, अनि येशू ख्रीष्‍टसे चु मण्‍डली, अनि चु तामाङ संगति सुरु तबान मुला। अनि चुला उद्देश्य चा चुनोन हिन्‍ना, प्रत्येक तामाङ सिबा भन्‍दा ङाच्‍छा येशून थार्बा पिन्‍बा ग्‍ले भिसी थेनोन दोबा। हालेलुया। थेनोन दोबा। थेसे विश्‍वास लउ आलउ ङादा य्‍हाङदा सरोकारला विषय आरे। तर हरेक तामाङ सिबा भन्‍दा ङाच्‍छा येशू ख्रीष्‍ट थार्बा पिन्‍बा ग्‍ले हिन्‍ना भिसी थे दोबा। थे थेःना लबा लागिरी प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे चु तामाङ संगति सुरु लबा हिन्‍ना। हालेलुया। थे कारण लमा तिनी चु तामाङ संगतिला संस्थापक, तामाङ संगतिला डाइरेक्टर, तामाङ संगतिला जग चा येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। आमेन। प्रत्येकसे चु ताम गोस्‍युगो। य्‍हाङ ह्राङ ह्राङला मण्‍डली मुला, य्‍हाङला स्थानीय मण्‍डली ह्राङ ह्राङसे चलब लबा य्‍हाङला मण्‍डली छुट्टो मुनोन मुला। थे तिनी ङाइ चु ताम पाङ्मा तबे फे ह्राङनीदा एकदम चुसिदा सम्प्रदाय स्‍वे लजी, चुसिदा तामाङगदेदा गिले छुट्टो लजी, जातिदो संगत लाइ लजी भिसी ह्राङनीसे थामन स्‍युगु। गाते म्‍हिगै ङादा थे आरोप लबान मुला। तर चुराम गाला आरोप हामजा ङादा ताङ्बा। हालेलुया। जुन ख्रीष्‍टियान सेवक सेविकागदेदा परमेश्‍वरला गे लबागदेदा विरोध आल आरोप आहा भिसम थे ख्रीष्‍टियान नाइ। अझ जकार आदोनी भिसम थे ख्रीष्‍टियान नाइ। है? येशूसे सुङ्बान मुला, ङाला लागिरी एनीगदेसे नाम्‍साग्‍याम थोन्‍जाएनोन तयार ततोःला। हालेलुया। थे कारण लमा तिनी य्‍हाङला गुङरी परमेश्‍वरला लागिरी य्‍हाङ तयार तसी ङाच्‍छा बढब ततोःला। तारेमनै तिनीला चु बचनसे चुनोन पाङ्बा मुला कि य्‍हाङदा चा तिनी य्‍हाङ चा य्‍हाङला विश्‍वासदा फुक्‍ना लसी, विश्‍वासला दिम फुक्‍ना लसी नोक्‍सान भबागदे आहिन। य्‍हाङ थोरी जस्तोसुकै समस्यागै आर्थिकला लाबा सिगो है, पैसाला लाबा कि पैसा आतबा लाबा हाजी ङाला जीवनरी। अनि समाजग्‍यामसे तेदोबा लाबा हाजी, नाम भल बाढी हाजी। अनि रोगला लाबा हाला, थेतुइरी य्‍हाङ बलियो ततोःला सिगो। दादे य्‍हाङ चुरी तेस्रो कोरोना खबान मुला। दादे अनि विश्व, के अरे, चु स्वास्थ्य संगठनसे दारेम चु तेस्रो कोरोना खाजी भिसी पाङ्‌बा मुला हैन। तेस्रो पडाउला कोरोना लहर, तेस्रो पटक चु सातौं पटक खबान मुला नेपालरी। चु महामारी रोगगदे सातौं पटक हाला। ङादा य्‍हाङला प्रभुला बचन चा चु हाला। तर य्‍हाङ जुन म्‍हिला विश्‍वासला जग येशू ख्रीष्‍टथोरी थान्‍ना, थेला जगदा चु कोरोनासे हल्लब लसेला आरे, चु रोगसे हल्लब लसेला आरे। हालेलुया। य्‍हाङ चा बलियो तसी प्रभुला राज्‍य, प्रभुला य्‍हुल्‍सा बगर य्‍हाङ तयार ततोः। हालेलुया। धन्यवाद। अनि य्‍हाङला चु बचनसे पिन्‍बा अन्‍सारन अनि विशेष ङाइ दोसी अर्गु यागारिक पद पढलाई, सुसमाचार यूहन्‍नाला किताब 15 अध्यायला 7 देन 8 पदरी चुह्रङ्‌ले प्रभु येशू सुङ्बान मुला, चुदे एनीगदे ङादेन छ्‌याम गिक तजी भिसम, ओच्‍छे ङाला बचन एनीगदेला सेम न्‍हङरी थान्‍जी भिसम, एनीगदेदा तोःबासे ह्रीमा ङाइ पिन्‍ना। हालेलुया। अनि 8 पदरी सुङ्बान मुला प्रभु येशूसे, चुदे एनीगदेसे ल्‍हानान ज्‍यबा गेगदे लसी ङाला चेला दोसी उन्‍जी भिसम ङाला आबाला मानदेन जयजयकार तला। हालेलुया। प्रभु तालिम छि। धन्यवाद छु। य्‍हाङला परमेश्‍वर आबाला महिमा लबा लागिरी य्‍हाङ येशूदेन जोडब तसी येशूला बचन य्‍हाङदेन थान्‍सी, य्‍हाङला जीवन येशूला अधीन थान्‍सी, य्‍हाङसे परमेश्‍वरला गे लतोःला। य्‍हाङसे परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍साला समाचार प्रत्येक य्‍हाङला जातिदा थेःना लतोःला। समस्यागै अनि बाधा विघ्न जेनोन हसै य्‍हाङ परमेश्‍वररी सोतोःला, य्‍हाङ परमेश्‍वररी सोबागदेसे अर्गुदाएनोन सोना लतोःला। हालेलुया। जब य्‍हाङला जग बलियो आरे, जब ङाला विश्‍वास बलियो आरे भिसम ङाइ अर्गुदा सोल्‍ला बारे आखम। सिगो। गाते वर्ष विश्‍वासलाई 20 वर्ष, 20 वर्षसे आत्‍मा गिकनोन सोला हाम्‍बा आरे भिसम थेला विश्‍वासला जग चा एकदम कमजोर मुला सिगो। ङाला विश्‍वासला जग चा एकदम कमजोर तला सिगो। है? य्‍हाङला परिवाररी, य्‍हाङला वंशगदे, य्‍हाङला जातिगदे, य्‍हाङला वरिपरि छिमेकीगदे नि प्रभुरी य्‍हाङसे सोला बारे खम्‍जी कि आखम्‍जी? चेला दोबारी, चेला सोबारी खम्‍जी कि आखम्‍जी? थे विचार य्‍हाङसे लतोःमुला सिगो। थेतबालमा तिनी ङाइ ह्राङनीदा चुनोन एकदम ताङ्बा ताम पाङ्ला, परमेश्‍वरसे पाङ्‌बान मुला, एन्‍ना विश्‍वासला जग चा ङाथोरी थान्‍गो, ङाथोरी विश्‍वास लउ, ङाइ एनीगदेदा ह्रो लला, प्रभुसे सुङ्‌बान मुला सिगो। थेतबालमा तिनी य्‍हाङला गुङरी अर्गु ताम चा य्‍हाङसे सुङ्सी ङादा प्रभु, प्रभु भिसी आतनी, है, ङाला ताम आङ्‌यान्‍नी भिसम तिग्‍दा ङादा प्रभु, प्रभु भिसी पाङ्ला येशूसे तिनी य्‍हाङदा। तर ह्याङ चा हेराङ प्रभु, प्रभु पाङ्बागदे चिकन आहिन। प्रभुधुरी विश्वास लसी, प्रभुधुरी कोङ्सी अर्गुदाएनोन प्रभुले य्हाङसरे बाबागदे हिन। हालेलुया। हालेलुया। परमेश्वरलाई धन्यवाद होस्। मैले यसको सारांशमा म नेपालीमा छोटो भन्न चाहन्छु। आज तपाईँ र मेरो विश्वासको जग कस्तो छ, के छ? अनि तपाईँ र मेरो विश्वासको जग कहाँ बसालेको छ, यो कुरा तपाईँ र मैले आज बुझ्नुपर्नेछ। हामीसँग यहाँ अलिकति तामाङ ताम गुवास्युबा, न्यङगोर गाडी मुबरा ङाला छोरी, ह्याङला छोरी, त्यताबाला ङाइ नेपाली पाङ है त। है, आजको वचनबाट प्रभु येशूले यही चुनौती तपाईँ र मलाई दिँदै हुनुहुन्छ। तपाईँ र मेरो विश्वास चाहिँ कहाँ छ? तपाईँ र मेरो विश्वासको जग चाहिँ कहाँ छ? यदि तपाईँ र मेरो विश्वासको जग चाहिँ मण्डलीको पास्टर अगुवामाथि, अनि संसारको धन दौलतमाथि, घरमाथि, बङ्गलामाथि, गाडीमाथि, कारमाथि राख्दैछ भने प्रिय, तपाईँ एक दिन तपाईँ ध्वस्त हुन्छ। अनि तपाईँको ठुलो विनाश हुन्छ प्रियहरू। त्यस कारणले यो संसारमा तपाईँ र मलाई परमेश्वरले एउटा उद्देश्य राखेर पठाउनु भएको छ। त्यो उद्देश्य चाहिँ प्रत्येक जातिहरू येशूमा बचाउनुपर्छ, येशूको सन्देश सुनाउनुपर्छ, त्यसको लागि चुन्नु भएको छ। अनि अरूलाई यसरी बचाउनको लागि तपाईँको विश्वासको जग चाहिँ येशू ख्रीष्ट नै हुनुपर्छ। हालेलुया। हाम्रो यो तामाङ संगतिको जग कहाँ छ? यो संगतिको जग चाहिँ कहाँ बसालेको छ भनेर मैले अघि नै तामाङमा मैले प्रश्न पारिसकेको छ। हाम्रो यो तामाङको जग कुनै पनि संस्थासँग, कुनै पनि मण्डलीले गर भनेर अह्राएर हामीले गरेको छैनौँ। प्रभुको अगुवाईमा, परमेश्वरको निर्देशनमा, ख्रीष्ट येशू स्वयं यो संगतिको चाहिँ निर्देशक हुनुहुन्छ। ख्रीष्ट स्वयं यो मण्डलीको चाहिँ जग र शिर हुनुहुन्छ, अनि यो संगतिको शिर हुनुहुन्छ। त्यसकारण तपाईँ हामीसँग जोडेको मित्रहरूलाई म तपाईँहरूलाई यो उत्साह दिन चाहन्छु। आज तपाईँको विश्वासको जग चाहिँ कुनै संस्थामाथि, तपाईँको ट्रेनिङ र ट्यालेन्टमाथि, तपाईँको बुद्धिमाथि होइन, येशू ख्रीष्टमाथि बसाल्नुहोस् र तपाईँको सेवकाई, तपाईँको जीवनमा परमेश्वरको अचम्मको आशिषहरू आउनेछन् र परमेश्वरको शक्तिशाली कामहरू तपाईँले गर्न सक्नुहुनेछन्। अनि प्रभुले जुन कुराहरूलाई तपाईँलाई, मलाई देखाउनु भएको छ, यसरी जब तपाईँ र मेरो जग बलियो हुन्छ, जब तपाईँ र मेरो जग चाहिँ प्रभुसँग जोडेको हुन्छ, त्यसपछि तपाईँ र म, अनि मैले चाहिँ फल फलाउन सक्नेछन्। त्यसपछि राम्रो काम गरेर परमेश्वरको चेला हो भनेर जब प्रमाण गर्छ, त्यसमा चाहिँ परमेश्वर पिताको महिमा हुनेछ। हालेलुया। परमेश्वरको महिमा हुनेछ। अनि मैले अघि नै भनेँ, आजभन्दा 1 वर्ष, के अरे, 21 वर्ष अगाडि मदन तामाङ एकजना थियो। मेरो श्रीमती पनि मसँग आएको थिएन। म पनि चर्च जान्छु नि। चर्च कस्तो हुन्छ भने, म एकदम लजाएर, डराएर, होइन, आइमाईहरू त जानु हुँदैन, म एक्लै गएको थिएँ, प्रियहरू। त्यतिखेर मेरो जग अलिक बलियो भएको थिएन। त्यसपछि मेरो श्रीमती चर्च जान थाले। अनि त्यसपछि मेरो घर परिवारबाट यति, यहाँ भनेको छ, तीनवटा समस्याहरूको कुरा बारेमा यहाँ बताएको छ। पानी पर्छ, बाढी पहिरो आउँछ, त्यसपछि हुरी, लाभा लुङसुर, हुरी बतास चल्छ, अनि त्यो घरमा ठोकिन्छ, अनि त्यो चाहिँ एकदमै नाश हुन्छ भनेको छ। यदि जग गहिरो भएन भने, जग चाहिँ यीशुसँग जोडेको छैन भने, त्यो समस्याहरू मेरो जीवनमा आइसक्यो है। समाजबाट, मेरो आफ्नै दाजुभाइबाट, मेरो गाउँलेबाट, मेरो कति कुराहरूबाट आए, अनि ती माथि मैले विजय प्राप्त गरेको छ है। यहाँ येशूले भन्नुभएको छ, एनीगदे है, यदि तिमीहरूले चाहिँ धेरै फल फलाएर मेरो चेला हौ भने, तिमीहरूले प्रमाणित गर्‍यौ भने, यसैमा परमेश्वर पिताको महिमा हुनेछ। हालेलुया। आजभन्दा 21 वर्ष अगाडि जब म एकजना थियो, अहिले हाम्रो लगभग हामी आफैले स्थापित गरेको मण्डलीहरू सातवटा मण्डलीहरू भएको छ। हामी अरूसँग जोडेर गर्दा हामी 11 वटा मण्डली भएको छ। यसमा लगभग हामी 1000 भन्दा माथि संख्यामा परमेश्वरले त्यो चेलाहरू, परमेश्वरले त्यो मानिसहरू ख्रीष्टको राज्यमा जोडाउनु भएको छ। यसरी नै हामी प्रमाणित गर्नुपर्छ। हाम्रो सेवकाईमा चाहिँ परमेश्वरको शक्तिशाली काम अनि प्रभुको आत्माले गर्नुहुनेछ। हाम्रो जग चाहिँ, हाम्रो विश्वास चाहिँ, मेरो विश्वास कहाँ छ भन्ने कुरा हामी पक्का गरौँ, यसरी अगाडि बढौँ। र यसैका लागि आज तपाईँ र म अनि हाम्रो सेवकाई चाहिँ यसरी अगाडि बढिरहेको छ। मैले अघि नै भनेँ, यो तामाङ क्रिस्चियन परिवार, तामाङ संगतिको लक्ष्य चाहिँ यो हो। नम्बर 1 मा चाहिँ हरेक तामाङहरू मर्नुभन्दा अगाडि येशू ख्रीष्ट नै मुक्तिदाता प्रभु हो भनेर सुन्नुपर्छ र सुनाउनुपर्छ। हाम्रो नारा नै यो, हाम्रो थिम नै यो हो। प्रियहरू, तपाईँ प्रार्थना गरिदिनुहोस्। उसले विश्वास गरोस् नगरोस्, मलाई सरोकार छैन, हामीलाई सरोकार छैन, तर येशू चाहिँ मुक्तिदाता हो भनेर चाहिँ सुन्नु चाहिँ पर्छ। हालेलुया। सुन्नु चाहिँ पर्छ। हाम्रो यही लक्ष्य र उद्देश्य छ। हुन्छ, प्रभुलाई धन्यवाद होस्। आजको वचनलाई म यहीँ राख्न चाहेँ। सबैजनालाई परमेश्वरले आशीर्वाद दिनुभएको होस्। यदि बोल्दै जाँदाखेरि कसैको हृदय दुखेको छ भने है, यसले त मलाई पो भने क्या हो जस्तो लाग्छ भने, तपाईँले प्रभुलाई धन्यवाद दिनुहोस्, किनभने तपाईँको जीवनमा अझै आशिष पाउनेछन्।